Pagan Rome ngallo mi hai Constantine gan khou ngallo rap te. He kum ma 330 khou hai katuang capital hai kalai kan the. Turkey thang, Byzantium, Constantinople zong sa bam hai Turkey thang the. Rome khou ruina Turkey thang kalai kan the. Mi 31 BC khou ruina 330 AD khou pa, pa tu to nai thai. Azu pa pat bo tiki. Daniel latu ruina khat mai, kathai khang zau lou bam mai, apu asai sumai, akaina. Masai hi zu mi guaina ru khou, Ravguangc ruina siam bu tap tap mai tong, siam tilou mai su diu. Chapter 11 hai daihpui zeng khou ruina, part 1, part 2 suna kathai kai puni. Verse 1 khou ruina 28 phau hai part 1 suna kathai puni. He kum ngal leki 29 khou rui thauna 45 phau hai part 2 suna kathai da puni. Aniu ai kathai thau mumai hu khou, Ravguangc khou pumtan nai khou. Ravguangc khou ngang lou mai rap ma nga, aniu ai rap khana sin pumtan me ge, thai ngam ma ge, pumtan nai khou. Tingkau thang bam mai aniu pu Abraham, Isaac, Jacob Ravguangc, nang ta kangan me nga daina thung ku e, nang zau zian pan khou ruina tau phau aniu ai ta Bible kathai nu khang kagan tilou bam mi ru khou. Nang him dai me su kan diu. Thai thau puni the, ing dong bum beng than mai kabam lou pu. Alau de ram thai mo ge. Nang rui ding duang lou, sa duang lou pu diu khang, aniu khang thai lou mi pu, Nazareth Jisu Khrista zang khou nai e. Amen. Aniu ai ruina, chapter 10 thang, tabui kathai ke kan bo tiki. Chapter 10 khou hai, Daniel ruina, zeng chuina akhat rap khang, huai nai kan e tuna sai. Nap tu sa zang chui ri ri ma, tu gai zang gai zang ma, kasam zai ma nga. Zeng chuina akhat hapta kathum rap khang kamai hai huai nai kan e tuna sai. Mi huai naina bam bam mai lung khou katuang ra suai dau lou mai suna Gabriel hai guang khou ne tuna sai. Gabriel guangpui gan khou tabui sa bo. Kamai ruina huai naina bam mai tai, thai nina bam mai tai, din in thal lou da khang, din in bu lou da khang, guang tong e tuna sai. He kum ngal leki, chapter 10 khou hai, Gabriel ruina din in thal lou kan bo. Din in thal lou ma khou ne. Hai zeng ruina, chapter 10 hai introduction kum ma su the. He kum ngal leki, chapter 11 khou hai, Gabriel ruina kamai rui huai naina bam bam mi tai, din in thal lou khang, guang da tong khou ne. He kum ngal leki, chapter 10 khou tong thau duak tile, chapter 11 tong thau duak hai tingkum akhat na de, mi hai Gabriel ruina guang a, kamai mang hal lou da khang tuna, kamai huai naina bam mai ta tai din in thal lou da khang tuna, guang mai tuang tingkum tile, chapter 10 le 11 hai cham de. Mi hai aniu kathai thau mumai hu khou, thai lou rai khou. Verse 1 tau hai. Ata ingkha lou khang khat ni gek lou khang kamai kathau khou ne. Aniu ai ruang la khou sambat bam na hilou e, English la thang ni zau khou. I myself helped Michael in the first year that Darius ruled as king. I fought with Michael against his enemies. Tabui sa bo. Gabriel ruina. Kahu nung tai ni Darius gan khou tai ni Michael ta ai ruina kha lou mai suna. Darius ruina ladan pa kan mi tai Israel mi nun buai ta tai, ta da khang tuna. 70 years tang, ta da khang tuna. Sa lou kan mi tai, ingkha lou kan mi tai, ai Gabriel hai de. He kum ngal leki, ai hai, asai hai ni guang da tong the tuna. Verse 1 khou sa tong e. He kum ngal leki, hi Gabriel tai ai da de. Verse 11, chapter 11 khou guang da mai banstra te ni Gabriel de tuna sa tong e. Verse 2. Kum ma ai rui nang khou din lou ni mai hai kaling mai lat kiu the. Banstra te rui sa the. Din lou khang. Chapter 10 khou din lou mung mai tai. Din lou da khang. Kaling mai lat kiu the tuna sai. Banstra te rui sa the. Guang kathum rui Persia ta sin puni. Mi tang tai padaih mai guang puni. Mi pu tai bai mai guai khang suang. Lunggai sing khiu puni. Ka ngam khani ka lan tai ka gan, ka ngan dai tang pu khau, kamai rui Greek mai guang di ta kheng puni. Guang kathum tuna sai. Mi guang kathum hai thau thau so zau kai kho, Persia mi tong guang kathum. Cyrus tang. Mi hai rai mi khau Cambyses. Hekum nga leki. The false Smerdis, Babylonian mai zan rui na Bardiya tuna kau e. Hekum nga leki kathum mi khau rui na Darius 1, 522 khau rui na 486 pau. Hekum nga leki padaih mai te rui na Greek mai guang ta kheng puni e tuna sai. Mi Greek mai guang ta kheng ma mai guang hai thau so tiki. Xerxes e tuna sai. Mi hai, Xerxes tuna sa ba mi hai. Esther 1 verse 1 khau. Guang suna ba ma mai pu Ahasuerus ta re tuna. Hekum ma study su pare. Hekum nga leki tubui sabo. Darius attacked the Greece in 490 BC, but could not and stop them at Marathon. Hekum nga leki Herodotus khau ni tubui sabo. Herodotus khau Greek mai ta ri su khang. Xerxes rui na ri mai khuam mi hai. Kan di riak dai bu ta khuam nga leki. Ka tong ri mai khang la nga leki. Greek mai guang ta ri su khang. Kamai rui na khuam me tuna sai. Mi hai kai du ngan mai. India ko mai, Ethiopia ko mai, Arabia, Armenia. Hekum mai man sai ri mai nung guai ta tai. Kamai kau nga leki. Greek mai guang ta tai ri su khang. Kamai su e tuna sai. Mi padaih mai guang rui na ri kheng puni tuna. Verse 2 khau sa ba mi hai. Xerxes ta the. Verse 3. Mi tang tai tan bau mai guang pat puni. Kamai rui daih mai guang di akhat khau di sin puni kum ma kamai rui. Ka hau hau mai kamai tan puni. Verse 4. Tiki ka ngam tai ka re tang pu khau. Ka guang di tai ka lang padaih khang bak pat puni. Ka kik ta hap mai guang nun rui ka phan guang tu puni. Tiki ka khau nai mai ngam tai. Ka niu khau nai lage. Mi tuang bars sai. Greek mi tuang guang ka ngam ka re tang pu khau kamai thai puni tuna sai. Mi hai Alexander the Great re tuna. History ka thai mai guai rui na lum mai bars akhat the. Objection mek mi tong bars akhat the. Hekum nga leki. Ka kik ta ka na ka zai riang rui na guang tu lage tuna sai. Pri khau tubui sabo. Alexander the Great hai ka na nai de. Tiki alau pui zeng khau rui na. Khani kamai thai tang pui tang. Ka tuang general gan padaih rui na guang tu ni khiam ma. A thung thau pui gan khau. Ka na ta tai ni suroi ka ne tuna sai hekum nga leki. Guang padaih hai pat tong e tuna sai. Anyway verse 4 khau ta pai tu tuang nai thai. Ka lang padaih khang bak pat puni tuna sa ba mi hai. History ka thai ka ye tu tuang nai thai. Alexander tong pri hai. Pa ka ye tu tuang nai thai. Kamai thai tang pui tang. Guang padaih suna. Ma pak pare. Pa hu nong chapter 8 khau. Aniu ka thai ke kan the. Guang. Alexander tang. Guang dan mai guang padaih. Zan le ka niu ta. Hekum nga leki. Verse 5. Egypt mai guang tai tan puni. Ka suang tan diang mai ri pi gan khat rui. Dai ran mai guang di ta chin puni. Egypt mai guang tuna sa ba mi hai. Thau sabo. Egypt mai guang hai. Tubui zat thang bam bo ke. Di ba bia thang. Sau bia thang. Kamai hai bam me tuna sai. Ka zan rui na Ptolemy 1 Soter 323 to 285 BC. Hekum nga leki di pi bia thang mai guang ka khang suang tan diang mai dai ran mai guang di tuna sai. Mi rui na Seleucus 1 Nicator 305 to 281 BC. Mihai Syrian mei guang, Syrian mei tuang Kandih ta Chin mei guang. Mi guai hai Greek mei sin de. Greek mei guang di khruina pakpat mei sin de. Verse 6. Tingkum rambiu dau tang Egypt mei guang rui Syria mei guang le giang khan na kana pui ta mi pu nau khang ti kan puni. Tiki mi giang khan mei tai ting seng lagi kata kagan ta kana ta khan ni kamai rui induang tan mei bang nun ta suluai puni. Mihai pri the, pachang kan mei pri the. Ptolemy rui na di pi ya thang bamba mei pu khang guang khang kana pui hai ti khone kanau sukan khang ti pui gan khau. He kana pui zan tu rui na Berenice tu na kau e. Mi guang tu rui na la lau the, yang riang gai khang the tu na. He kum nga lagi kanau nai bam rai mei kanau zan tu rui na Laodice tu na sa khone. He tatai lung in tam nga lagi sau thang mei guang na pui tatai kanau khang la da the. La na lung na kana nai the. Nai na bam da pui tang Ptolemy di ba zia thang bamba mei guang thai tang pui tang tau tho. Laodice kanau gan thai mei tatai lau wang han na nga lagi Berenice di ba zia thang bamba mei guang na pui tatai ni suluai, kana nun tatai ni suluai the. Mihai pri, pachang kan mei pri the. He kum nga lagi verse 7 kau za kho mi tang tai katum na kariang kaluai mei gan khat rui guang sudat puni. Kamai rui Syria mei guang tuang ri mei nun ta adau puni. Kaniu tuang ri pan lung khau gut na kaniu ta ngam lau puni. Kaniu tuang rameng guai khat ni mi rameng nun khau kat lau mei kachek khat ni dandi tuang guai tai kamai rui Egypt thang phung guang dat puni, inchu injeng na lung mei tingkum in pai na tang. Berenice tuang katam pu Ptolemy kathum mei rui na katam pui Berenice tuang khum khang na Syrian mei tuang guang ta ri kai na kachek kaphut rameng guai phung ta da kan the tu na sai. Katam pui ta di pi za thang mei guang rui na la nga lagi kanau ta ni suluai lau, kana nun tatai ni suluai lau pu zeng rui na katan pu hai kalung puam na khum khang khang guang na nga lagi ri mei duang guang nga lagi. Mi tuang guang di tatai ri kai su the tu na sai. Ri kai su nga lagi kachek kaphut dandi kaman kung mei po chai po reng guai la ta kan the tu na. He kum verse 8 kau sa tong e. 9. Syria mei guang rui Egypt khau ri kai puni. Tiki kata in thau han dat puni. Syrian mei tuang guang hai di pi thang mei guang the, di pi thang mei guang rui na di ba thang mei guang tatai ri su khang guang e tiki kathau han lau dat puni tu na sai. Mihai kum 242 BC khau e, Seleucus 2 Callinicus re tu na God Cares, Volume 1, page number 287 khau he kum hi lau e. Verse 10. Syria mei guang nun tai ri khang samdan puni, kum a ri mei kang dai a khat khuam kaduai puni. Kaniu pang khâu gan khat rui dui dai kum a liak kai puni. Kum a zauzi mei ri gek kai ta adau puni. English la thang pai tu to nai thai hikum hilou e. But his sons shall be stirred up tuna hikum hilou e. His sons tuna sa bam mihai thau thau so sa ti he. Rai mei khâu Seleucus III kum nga laki Antiochus III the Great. Mi na na ye tuna hikum hilou e. Verse 11. Egypt mei guang tai kalung puam na Syria mei guang ru khâu ri kaina katuang ri mei kangdai ta ngam puni. 12. Kamei rui ri ngam mei khatni ri mei mpaina ta sluai kan nei khang tai kamei kageng su puni. Tiki kamei ngam tan bam lagi. Mihai Battle of Raphia kum 217 BC khâu e tuna hikum hilou e. Verse 13. Syria mei guang tai handal lana katuang nai bam khuan mei ri mei nun khang tai suang gaina khuam dat puni. Kagan gai mei guang po khâu kamei dai ran mei khatni ri na gai ran mei sina guang dat puni. Mi tuang ri khâu hai di pi za thang bam mei sibai ri mei sing ru bu hai thai e tuna hikum hilou e, hikum nga laki sing padai bu tatai kangkai khatni bang suna nim ta kan e tuna hikum hilou e. Verse 14. Mi tang tai Egypt mei guang ru khâu mei mpaina rui ri thau puni tiki Daniel kaniu rui hau kan mei indau man tai guang tang khang rui mei ngam mei liam mei nun gan sek rui liam thau puni tiki kaniu ta zau ti silou puni. English la thang pa kho. In those times many shall rise against the king of the south. Di ba thang bam mei guang tatai mansai mpaina rui athung puni tuna sai. And the men of violence among your own people shall lift themselves up in order to fulfill the vision, but they shall fail. Mihai, in those times many shall arise. Mei pang, mei mpaina rui na di ba thang bam mei guang tatai athung puni, Egypt mei guang tatai athung puni tuna sa bam mihai. Mihai thau thau rui na athung bo tiki Egypt mei mpaina, Egypt mei guang de tiki mihai Egypt mei ta sina bam bam mei Greek mei guang de Egypt mei pang rui na athung thau kho ne tuna sai. KJV khâu robbers na hikum hilou e. RSV khâu rui na destroyer ra mage thai. Hi Literal Standard Version khâu ni destroyer tuna hikum hilou e. Hebrew literal version khâu rui na ni breakers na hikum hilou e. Breaker, violence ha mage thai. Robbers na sa bam mihai thau thau ta sa bam tong tu. Ani ru ka thai ka e tu nai thai. Daniel 8 verse 13 khâu, it trampled the sanctuaries underfoot. Hikum nga laki God Cares volume 1 page number 290 khâu rui na 291 khâu zau ka e tu nai thai. Mihai Rome mei e tuna hikum hilou e. Study imbu na suni mei guai rui na page number God Cares na salou mi tong book volume 1 page number 290, 291 khâu zau ka e tu tong nai thai. Mihai Rome kan Rome guang di ta sa bam tong e tuna sa tong e. Destroyer, Jews mei tuang. Your own people tuna sa bam mihai Daniel ta sa tong e. Nang mei nun tuna sa bam mihai. Jews mei nun guai ta su ka si kaina su khana bam mihai tuna sa bam mihai Rome mei ta sa tong e tuna hikum hilou e. Hikum nga laki mihai in order to fulfill the vision, vision tuna sa bam mihai, to fulfill the vision tuna sa bam mihai Daniel chapter 7 khatni chapter 8 tong vision tai fulfillment su khang the tuna sa tong e. Tiki mihai fulfill su tong mage tuna hikum hilou e. Verse 15. Kumma Syria mei guang rui reng reng lou mei kai dai ta ding heng na mi tatai la puni. Egypt mei ri mei nun tai adau kai dat lak he. Kaniu pang khâu tan bau liang mei nun tai ngan na pum tan nai lak he. 16. Syria mei ri kai mei pu tai rui kaniu ta kamei rui su ni mei thak su lou puni the. Kata mei gan khana rui sini thing dat ngam lak he. Kamai in riat lou mei kandi khau guang ding puni. Kumma kamai rui mi ti hai kangam bang khau lau puni. 16, English la thang pa ko. But he that cometh against him shall do according to his own will, and none shall stand before him, and he shall stand in the glorious land, which by his hand shall be consumed. But he that cometh, tuna sa bam hi hai thau so, he that cometh, tuna sa bam hi hai Julius Caesar ta sa bam tung e, against him, tuna sa bam, sa mai rui na Antiochus ta sa tung e, tuna hi kumma hi lau e. Verse 17. Syria mai guang rui katuang ri mai guai ta induang na kandi la khang tat pat puni. Khau tai kata zauzi mai tuang guangdi sumut lau khang kamai rui Egypt mai guang ta giang khan puni, khani kana pui ta kaniu khang ti puni, ti ki katuang reng tai guang tang lage. 17, English la thang. He shall also set his face to enter with the strength of his whole kingdom, and upright ones with him. Thus shall he do, and he shall give him the daughter of women, corrupting her, but she shall not stand on his side, neither be for him. Julius Caesar le Cleopatra Egypt mai lema kiang riang gai na bam khang, tuna, nau kau, nau la na bam bam khone tuna sai. Hek kiang riang gai na bam bam hai. Mata akhan akhang de tuna sai. Hekum ngal katang thang ganai mai zauzi akhiam ma ri hai ma suthau ta khone. 18 khau zau kai kho. Mi tang tai kamai rui zat nun ta duipui khau rui adau puni kumma kaniu impaina ta ngam puni ti ki gindi tuang ripi rui kata ngam puni kumma kageng tai ti ngan lau puni. Kaling na Syria mai guang tuang geng sumai tai kakhau ti hal lau dat puni. English la thang pa da kho 18. After this shall he turn his face unto the isles, and shall take many. But a prince for his own behalf shall cause the reproach offered by him to cease, without his own reproach he shall cause it to turn upon him. Cleopatra, Egypt mai tuang lema, Egypt mai tuang guangdi ta sinba mai tuang ri mai guai ta tai sumut lau puni tuna sa tung e. Hekum ngal ki 19 khau tubui sa da bo. Then he shall turn his face towards the fort of his own land, but he shall stumble and fall, and not be found. Verse 19 khau da rina, Egypt mai tuang guangdi ta tai sumut lau pui tang Julius Caesar hai kara na tuang sa suan suna, democracy ra mak na kamai rui ladan kakhau rui pat na mi tuang Rome kandi ta tai hai sing kang the tuna suthau khone ti ki mi hai suthau khau rui na kamai hai thai khone tuna sai kata ni suloi lau khone tuna sai. 20, katang khau guang akhat guang dat puni kaguangdi khau lan imbu thau khang rui dih kha imbu thau na mai nun ta ti rai khang kamai rui dih kha nai mai gan kha ta thau pat puni. Kagan katit na mai lung khau mi guang ta tai suloi puni ti ki hai tai indau na hap me khani ri bam khau rui ni hap me. Mi hai Julius Caesar thai tang pui tang Augustus Caesar rui guang thau sin dat kane ti rui na. Tabui sa bo dih kha kakha khang mai in mai thau ba puni tuna sai kaguangdi ti dai thau khang. Augustus Caesar gan khau tabui pakan bo ani rui na thai te. Mi hai Jisu Krista ta puan khau Joseph le Mary hai ni dih kha kakha bam ti pi jeng rui na sensar la khang the tuna. Kaniu ai hai Nazareth thang rui na Bethlehem thang tai kan mi tuang pari tai. Mi tuang prophecy khau ni hi ko ma hi lau moi the. Luke chapter 2 verse 1 khani 1 khurina 3. Phau um pa ka e tu tuang nai thai. Augustus Caesar rui na dih kha kakha khang tuna ladan pa mi tuang pri ti the. Hikum nga liki 21 khau, "And in his stead shall stand up a vile person, to whom they shall not give the honor of the kingdom, but he shall come in peaceably and obtain the kingdom by flatteries. And with the arms of a flood shall they be overflown from before him, and shall be broken, yea, also the prince of the covenant." Augustus Caesar thai tang pui tang, Tiberius Caesar rui Romans mi tuang guang suna thau tap ni. Tiki, Tiberius Caesar ta tai thu tabui sa bo, gangkhan na rui sine sa khuang su lau mage tuna sa e. Hikum nga liki "prince of the covenant" tuna sa bam mihai thau so tiki. Ani Daniel chapter 9 verse 25, 26 pak pai tu tuang nai thai. Khani 8 verse 25 pai tu tuang nai thai. "Prince of the covenant" tuna sa bam mihai Jisu Krista ta sa bam tuang e. Hikum nga liki verse 22 rui na sa bam mihai Jisu Krista guang thai lau ni mai ka gan ta tai sa bam tuang e. Tiberius Caesar gan khau the Jisu Krista ta cross khau theng roi kan mi tai. Mihai tingkum saruk tang, Jisu Krista cross khau thai tang kan pui tang, tingkum saruk tang Tiberius Caesar hai ni AD 37 khau thai kan e tuna. Hikum history khau record su lau e. Verse 23. Giang khan lana kamai rui zat bai mei nun tang guat puni. Kamai zat lau na ta sin bam mai khau rui tan khit khit thau puni. Kamai rui ti thai rai manga mekna lunggai mai kandi akhat khau ri kai puni. Kumma kapu kapau gan khan na rui sini tan mang mai tan kamai rui tan puni. Khau tai kamai rui ri khau rui asun guang mai puat khat ni lan guai tai kamai nun le inzan puni. Kamai rui ri ke kai guai ta adau khang su puni. Tiki katuang gan tai luai nuang kan puni. Rom mai rui na kandi bai mei ta guang sin dan mi tuang sin mi tuang lam te hi lau bam hihai. Guang rai khau tu mai kang lau na akhat suna bam tuang e, city lau lau na akhat suna Romans mihai bam bam tuang e. Tiki katang khau tu dai ta da kan e tuna hikum ma sa tuang e. Romans mihai tabui sa bo. Ningting nge tuna sai, sasuan mi tuang lam khau, katuang sasuan political rules khau, sasuan mi tuang lam khau, kamai hai ningting nge tuna sai. Hikum nga liki kamai rui na kandi bai bai mei ta tai kiang riang gai nga liki ri Romans mi nun guai ta tai ri guang su bui gan khau kandi bai mi nun guai rui na. Kamai rui na kiang riang gai mei kandi dai dai mai lunggai sing khiau mai guangdi pang rui na kata ni kha lau dat mi khau rui na Romans mihai dai khit khit tan khit khit thau tuang e tuna. Hikum hi lau tuang e. Verse 23, 24. He shall enter peaceably even upon the fattest places of the province, and he shall do that which his fathers have not done, nor his father, fathers. He shall scatter among them the prey and spoil and riches, yea, and he shall forecast his device against the strongholds, even for a time. A kai ruang la thang thu, "even for a time" tuna sa lau mihai prophecy khau han si mai pui zeng kri na English la thang pa lau da tuang e. Bible prophecy khau "time" tuna sa bam mihai. Prophecy khau e tu tuang nai thai tingkum akhat ta sa tuang e. Tingkum akhat khau zeng a zu nai bo. Biblical calendar khau tingkum akhat khau hai zeng 360 days nai. Hikum e tu tuang nai ti tu Numbers 14 verse 34, khani Ezekiel 4 verse 6 thai lai na. Tingmik akhat hai, zeng nei khat hai, 24 hours hai, tingkum akhat re tuna prophecy tuang khau hikum a sa lau e. Hikum e tu tuang nai ti tu 360 days hai, tingkum suna guan pare tu tuang nai ti tu Numbers khani Ezekiel tuang thai lai na. Mihai tingkum 360 pat puni, 360 years suna pat puni. Mihai tabui sa bo. Pa kai da kho important sumai pui zeng khrina. He shall enter peaceably even upon the fattest places of the province, and he shall do that which his fathers have not done, nor his fathers. He shall scatter among them the prey and spoil and riches. Yea, and he shall forecast his devices against the strongholds, even for a time, tuna sa lau mihai. 360 years rap khang, Romans mi tuang guangdi rui na hikum ma sin bam puni. Romans mi tuang guangdi tuna sa bam mihai. Romans mi tuang guangdi hai ni kalang kanai suna nai. Pagan Rome, Papal Rome. Mihai pagan Rome ruina sin ni mai tuang kagan ta sa tuang e. For a time, mi tuang mi thiak suna bam ni mai hai. Tingkum 360 khang su bam puni tuna hekuma hilau tuang the. Romans mi nun guai ruina guang su thau mung mai gan khau, city lau lau na bam bam pui gan khau, guangdi lau lau na suna Romans mai hai bam bam pui gan thang ruina hilau mi tuang lat the. Tingkum 360 rule su puni pagan Rome ruina tuna sa tuang e. Angak dan mai akha ruina 31 BC khau Actium tuna sa mi tuang ri nai kho ne. Augustus ruina ri su thau ngal leke, ri suna. Mi Augustus ruina ri su mi hai 31 BC khau te hekum ngal leke. Constantine ruina Rome mi tuang kandi khau katuang capital suna bam kho ne, hekum ngal leke kalai tadat mi tuang kagan 330 AD khau Romans mi tuang capital hai Byzantium thang bam ngal leke Constantinople tuna katang thang thuan dada kho ne. Hekum ma thuan dada mi tuang kagan tai 330 AD khau hekuma sak pare. Hekum ngal leke. Mi 330 Romans mi tuang capital kalai takan mi tuang thelai na. Khani Constantine kamai mi Constantine heni tu bui su bo. Kamai heni pagan mi tuang guang suna bam bam kho ne tiki Christian mai suna bam da kho ne. Mi jeng ruina pagan Rome ngal lau mihai Constantine gan khau ngal lau rap tu the. Hekum ma 330 khau hai katuang capital hai kalai kan the. Turkey thang, Byzantium, Constantinople tuna sa bam hai Turkey thang the. Rome khau ruina Turkey thang kalai kan the. Mi 31 BC khau ruina 330 AD khau pak pai tu tuang nai thai azu pa pat bo tiki 360 years thang pa pare. Prophecy khau salau mihai tu pagan Rome ruina 360 years rap khang rule su puni tuna sa bam mihai. Sa rap tuna sak pare. Ani wai sak pui gan khau thai lau ni mai akha ruina BC khau ruina AD hai sak ku pui gan khau tu bui sa bo. 0 years hai meke, 0 hai meke. Mi jeng ruina 360 years khang sak sa rap rap ma sak pa puni. Gabriel ruina dilau mai Raguang ruina hekum su puni de tuna salau mihai. Sa rap tingkum phau sa rap rap ma hekuma sak pare. Mi jeng ruina Daniel tuang prophecy hai, ani Daniel tuang book hai kathai mihai interest hai pai na khang nai kalam tu Raguang ruina salau mi tuang lam tai, guang Caesar Augustus tang, Tiberius ruina hekuma phung da puni, mi tang hai kum su da puni, mi tang hai kum da puni, rap puni tuna sa bam mi go hai sa rap sa rap tingkum phau kamai ruina. Sa rap rap ma hekuma din imbu lau na. Khani kahu khau din inthal lau rai na. Din tu bui sa to. Din than thiak thiak lau na. Kagan tang mang mai hu khau din lau rai na bam kho ni. Hekum ngal leke guang na mai ruina ni sa rap rap ma. Hekuma history khau hekuma kathai pa bui jeng ruina Daniel tuang book hai pai na khang ani wai kathai pui gan khau interest na e. Hekum me tu tuang nai ti tu. Verse 24 thei lai na. Pagan Rome hai tingkum azu suna rule su puni bo. Tingkum azu ngam suna sin bam puni bo. Tik 360 years khang tingkum hai sin na bam puni. Mihai history kathai pui gan khau, kathai duak duak nga kathai pap ni de, sa rap rap ma kathai pap ni de. 25 hai pa kho. Ngam mai, tanbau mai, rih mai, kangdai nai mai, Egypt mai guang ta adau khang, bau na kamai rui rih mai kangdai huam puni. Kumna Egypt mai guang ta kamai rui guat puni. Kumna Egypt mai guang tai kata ngam lak he. Verse 25, 26, 27 hai Augustus khani Cleopatra khani Mark Antony tuang kiang riang khat ni rih sumai tuang lam hilau tuang the. Kumna kaguaina pa kai kho. Katuang diang liang mai banza nun rui kata su kasi lou puni. Katuang ri mai gai mita suluai puni. Kumna katuang ri mai nun tatai sumu lou puni. 27, hai tang tai, guang kanai tai, kuak peng akhat na khâu tu kariu khang dung kai puni, tiki kanai lungning tai thu si puni, khani kanai khat khat khâu sarem puni, kanai rui kahau mai tai, kanai latau lagi. Kalam thu mi khang tai kagan guang mang he. Thaurai khâu thu, Antony le Augustus hai kariu na bam bam tuang de. Tiki Mark Antony rui na Cleopatra thai lai tat ngal lagi, Egypt mai thai lai tat ngal lagi, a thung thau pui tang nga rui na, rih hai su thau tuang khâu ne. Thaurai khâu thu, na kuak peng akhat na khâu tu cham bam tuang de tuna hikum sa lou e. Mihai tubui sa tuang cho tiki, Octavia tuna sa mihai Antony nau the, Mark Antony nau the. Kumna Octavia hai Augustus tuang katan pui de, sister de. Mark Antony nau Octavia hai Augustus tuang katan pui e. He kumna kiang riang hai gai na bam bam tuang de, Mark Antony khani Augustus hai, tiki Cleopatra, Egypt mai thai lai tat ngal lagi, a thung thau pui tang nga rui na, rih kai tuang de tuna. Verse 26 khâu pa kai e tu tuang nai thai, Augustus rui na Antony ta rih sumai tuang lam nai puni. 26 khâu tubui sa bo. Mark Antony khani Cleopatra rui na a thung thau the, kanai kariu na Augustus ta a thung thau the. Mi a thung thau pui gan khâu, Libya tuna kau mai tuang kandi khâu, rih su khang guang pui gan khâu, Mark Antony khani Cleopatra tuang rih mai guai tai Augustus thai lai puan ngal lagi, a thung bai da khâu ne. Antony khani Cleopatra ta a thung thau da khâu ne. Mi jeng rui na Antony hai rih ping the, ngam mak he, he kumna karana katatai suluai the tuna sai, karana suicide su the tuna sai, Mark Antony. He kum ngal lagi Cleopatra hai ni tubui sa bo, rui kakhai tan hai, karana ta ti sau luai the tuna, he kumna hilou e. Mihai Jane Ross Understanding Study tuang lecture khâu hi kumani kamai sa muai e, hilou muai e. Mi jeng rui na Cleopatra hai karana ta rui sau luai tuang e, karana ta ti sau luai na thai tuang e tuna hi kum hilou e. Thaurai khâu thu Octavia tuna sa bam mihai Augustus tuang katan pui de, mihai Mark Antony rui na la tuang the, na kuak peng akhat na khâu tu cham bam tuang de, tiki Cleopatra thai lai tat pui tang, Egypt mai thai lai tat pui tang, rih hai thau kon tuang e. He kumna mi tuang rih khâu tu rui na, Augustus rui na Egypt mai tuang guang di tatai sumu sut lou the. Mi sumu lou mihai, Egypt mai tuna sa bam mihai ni Greek mai tuang guang di akhat, Greek mai tuang guang de, tiki Egypt khâu guang suna bam pui jeng rui na Egypt mai tuang guang tuna hi kumna sa ti nai. Greek mai tuang guang di tang hai, tubui guang da bo tiki Romans mai rui na guang sin da the. He kum ngal lagi 28. Then shall he return into his land with great riches, and his heart shall be against the holy covenant, and he shall do exploits and return to his own. Mihai Antiochus Epiphanes tare tuna hikum ma study sumei nunguai rui na hikum hi lau e. Jews mi tuang rakai ta ti inphuam tana na khani Jews rui na kalum ma mi tuang rasap rariak hamage thai Greece mei rui na hikum ma suo tuna Jews mei nunguai ta hikum ma salau mi tuang tatai athong na sue tuna sa tuang hikum nga leke. Rakai khau ni rakheng na bumba mi tuang bam ku tatai ni guak lawang nga leke kheng hikum ma sue inphuam tana lau e tuna, verse 28 khau hikum ma sa tuang e tuna commentary khau hikum ma hi lau e. Daniel latkw 11 mai part 1 kalang a kha thu loi lau the. Ting lo ba mei ru khau ko siam Daniel ti long.